အဲပန် ယူပြီးကေလည်း လာဖို့စွာ။ လာကေ မှတ်ထား မင်းရို့ တစ်ယောက်မရှင် သီဖို့စွာ။ ငါလာကေလည်း တစ်ယောက်မရှင် သီဖို့စွာ။ အရာ ငါလာကေ တစ်ယောက်တည်း လာဖို့လည်း မဟုတ်။ အယောက် 100 အယောက် 50 အယောက် 1000 လာဖို့စွာ။ ငါ့နောက်ကလည်း အယောက် 2000 လောက် ရှိဖို့ လာကေ၊ မှတ်ထားလိုက်၊ တစ်ယောက်တည်း လာဖို့စွာ မဟုတ်။ ရခိုင်ပြည် လာကေ မင်း သီဖို့ယာ၊ မှတ်ထား ကြားလား။ ဝေ ရခိုင်ပြည်ကို လာကေ ဇာလုပ်ဖို့စွာလဲ။ မင်းရို့ ဇာလုပ်နိုင်ဖို့စွာလဲ ပြော ကမာလာ။ ငါလာဖို့ ဝေ ရခိုင်ပြည်မာ လာဖို့၊ အာရကန်ပြည်မာ လာဖို့၊ လာဖို့ရေ ဝေ မကြာခင် လာဖို့ရေ အာရကန်ပြည်မာ။ မင်းရို့က ပြော ကမာလာ။ ငါလာ ပြီးကေ တိုက်ဖို့စွာ မင်းရို့ကိုလည်း၊ ငါလာပြီးကေ တိုက်ဖို့စွာ။ ဇာမာ တိုက်ရဖို့လဲ ပြော။ ဇာမြို့မာ ဇာစခန်းမာ တိုက်ရဖို့လဲ ပြော။ မင်းရို့ ထွန်းမြတ်နိုင် ဇာမာလဲ ပြော။ အဂု မင်းရို့ ထွန်းမြတ်နိုင် ဇာမာလဲ ပြော။ ဝေ မဟုတ်စွာတိ မပြောကေ့နန့်၊ မဟုတ်စွာတိ မပြောကေ့။ ငါ အာရကန်ပြည်သား ဝေ၊ အာရကန်ပြည်သား ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး၊ အာရကန်ပြည်သား မြန်မာတိုင်းရင်းသားလူမျိုး။ လာကေ မင်းရို့ ဇာလုပ်ဖို့စွာလဲ ငါ့ကို။ ငါလာဖို့လေ ပြော ကမာလာ။ ဝေ ဇာမြို့မာ ဇာနီရာမာ လာရဖို့လဲ ပြော။ လာပြီးကေ တိုက်ဖို့စွာ မင်းရို့ကို။ ဇာမြို့မာ ဇာနီရာမာ ဇာစခန်းမာ အသူနန့် တွိရဖို့စွာလဲ ပြော။ လာပြီးကေ အသူ တွိဖို့စွာလဲ ပြော။ ပထမ အသူ တွိဖို့လဲ၊ အသူ တွိဖို့ လာဖို့လဲ ပြော။ ဝေ မဟုတ်စွာတိ မပြောကေ့နန့်၊ သတ္တိရှိကေ လာ ဝေ။ ငါ အာရကန်ပြည်မာ လာပြီးကေ မင်းရို့ကို ပြောဖို့၊ ငါ အေနီရာမာ ရှိလို့ ပြောပါဖို့ မင်းရို့ကို။ အသူ့မာ ရှိစွာလဲ သတ္တိ ကြည့်လီဖို့။ ငါ သတ္တိရှိကေလည်း ငါရောက်ကေ မင်းရို့လည်း လာဖို့လား။ ငါပြောမယ် စစ်တွေမာလည်း လာဖို့၊ ငါ စစ်တွေ မင်းပြား ပုဏ္ဏားကျွန်း ယင်းမာ လာဖို့စွာ။ မင်းရို့ကိုလည်း ယင်းကနီ စပြီးကေ၊ ယင်းကနီ စပြီးကေ လာဖို့စွာ ငါ။ ကလောက် ရှိရေ။ မဟုတ်စွာတိ ပြောပါရေ၊ မဟုတ်စွာတိ ပြောပါရေ။ လီးလုပ်ဖို့စွာလား အာရကန်ပြည်မာ လာကေ၊ လီးလုပ်ဖို့စွာလား ပြော အာရကန်ပြည်မာ လာကေ၊ လီးလုပ်ဖို့စွာလား မင်းရို့။ မင်းရို့မာ ပဇာတစ်ခု ရှိရေ။ ပြောချင်စွာတိ ပြောနီစွာ ဝေ။ သီကေ သီဖို့စွာ လာဖို့။ မင်းရို့ကို တိုက်ဖို့၊ မင်းရို့ကို တိုက်ဖို့၊ တိုက်ဖို့၊ တိုက်ဖို့။ တိုက်လို့ နိုင်ဖို့စွာလား ကြည့်ဖို့။ မဟုတ်စွာတိ မပြောကေ့။ မင်း ကလောက်ရာ ဝေ။ အေးဆေး ကြည့်နီစွာ မင်းရို့ကိုလည်း၊ အေးဆေး ကြည့်နီစွာ။ အဂု လာဖို့ရေ။ အဲပန် ယူပြီးကေလည်း လာဖို့စွာ။ လာကေ မှတ်ထား မင်းရို့ တစ်ယောက်မရှင် သီဖို့စွာ။ ငါလာကေလည်း တစ်ယောက်မရှင် သီဖို့စွာ။ အရာ ငါလာကေ တစ်ယောက်တည်း လာဖို့လည်း မဟုတ်။ အယောက် 100 အယောက် 50 အယောက် 1000 လာဖို့စွာ။ ငါ့နောက်ကလည်း အယောက် 2000 လောက် ရှိဖို့ လာကေ။ မှတ်ထားလိုက်၊ တစ်ယောက်တည်း လာဖို့စွာ မဟုတ်၊ တစ်ယောက်တည်း လာဖို့စွာ မဟုတ်။ ယင်းမာ လာပြီးကေ မင်းရို့ကို ဖုန်းခေါ်၊ ဝေ ငါ အေနီရာမာ ရှိရေ လာ၊ သတ္တိရှိကေ လာ။ မင်းရို့လည်း ခေါ် ဖုန်းရနီရေ အဂု လိုင်းပေါ်မာ။ သေချာ ဝအောင်စား၊ ဝအောင်စား၊ ဝအောင်စား။ စားဖို့ အချိန်ရဖို့ မဟုတ်တေ၊ စားဖို့ အချိန်ရဖို့ မဟုတ် မင်းရို့ကို။ စားဖို့ အချိန်ပီးဖို့ မဟုတ်၊ စားဖို့ အချိန်တောင် ပီးဖို့ မဟုတ်။ မင်းရို့လည်း ဝအောင်စားလိုက် အဂု၊ မင်းရို့ ဝအောင်စားလိုက် အဂု၊ ဝအောင်စား၊ ဝအောင်စားလိုက်။ တကယ်တကယ် လာဖို့စွာ၊ တကယ်တကယ် လာဖို့စွာ။ အဲပန် ယူပြီးကေ လာဖို့စွာဒေ၊ အလကား မလာ။